ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓔꓱꓹ ꓙ ꓐ ꓡ ꓡ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓢꓳꓸ ꓣꓳ ꓔꓱꓹ ꓗꓷ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓕꓳ ꓛꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓞꓲ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓟꓯꓼ ꓶ ꓣꓳ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓖꓪꓽ ꓔꓯ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥꓶˍ ꓟ ꓦ ꓜꓲ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓥ ꓟꓲ ꓧꓪ ꓡꓰ ꓐ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔ꓿ ꓮ ꓠꓬ꓿ ꓕꓽ ꓮꓸ ꓫꓵˍ꓿ ꓮ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓴ ꓜꓲ ꓡ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓮ ꓬꓲ ꓔꓲ ꓝꓲ ꓟ ꓒꓴ ꓘꓶꓸ ꓫꓬꓹ ꓔ ꓢꓴ ꓒꓴ ꓠꓬꓲ ꓐꓴ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓬꓲ ꓔꓲ ꓢꓯꓹ ꓖꓴ ꓪꓴꓸ ꓙ ꓟꓳ ꓘꓶꓸ ꓙ ꓟꓳ꓿ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓢ꓿ ꓮ ꓔꓲ ꓢꓯꓹ ꓖꓴ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓔꓲ ꓝꓲ ꓟ ꓒꓴ ꓠꓬꓲ ꓫꓬꓹ ꓪꓴꓸ ꓫꓬꓹ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓳ ꓛꓲ ꓪꓴꓸ ꓖꓴ ꓠꓬꓲ꓿ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓠꓽ ꓒꓴ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓓꓯ꓿ ꓮ ꓠꓽ ꓠꓽ ꓟꓸ ꓡ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓒꓴꓽ ꓟ ꓟꓲ ꓟꓶ ꓠ ꓐꓶ ꓪꓽ ꓚ꓿ ꓐꓶ ꓓꓳ ꓡ ꓖꓶ꓿ ꓮ ꓐꓶ ꓖꓶ ꓮ ꓙ ꓖꓶ ꓕꓱ ꓟꓶ ꓗꓪ ꓫꓸ ꓪ ꓖꓶ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓗꓸ ꓧꓪ ꓗꓸ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓚꓳ꓿ ꓟꓽ ꓗꓸ ꓗꓪ ꓡ ꓖꓶ ꓓꓯ ꓖꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓒꓴ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓡ ꓪꓴꓽ ꓘꓴ ꓥ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓑ ꓡ ꓓꓯ ꓮ ꓣꓱꓽ ꓫꓳ ꓪ ꓬꓰ ꓫꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓚ ꓠꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓮ ꓐꓶ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓽ ꓟꓶ ꓗꓹ ꓟꓶ ꓗꓷ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓡ ꓠꓯ ꓗꓷ꓿ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓠ ꓠꓽ ꓗꓹ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓒꓴ ꓢꓲ ꓧꓪ ꓬꓰ꓿ ꓮ ꓐ꓿ ꓮ ꓐꓶ ꓠꓴ ꓒ ꓓꓵꓽ ꓠꓴ ꓒ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓙꓳ ꓠꓴ ꓒ ꓟ ꓒ ꓠꓲ ꓟ ꓒ ꓟ ꓒ ꓟ ꓫꓬ ꓗꓴ ꓢꓴ ꓗ ꓗ ꓙꓳ ꓛꓴ ꓢꓴ ꓪꓴ ꓡ ꓐꓯ ꓠꓬ꓿ ꓮ ꓐ ꓠꓽ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓟ ꓪꓴ ꓡ ꓠꓬ ꓓꓯ꓿ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓥ ꓙ ꓟꓶ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓯ꓿ ꓮ ꓐ ꓥ ꓔꓯ ꓗꓳ ꓐꓲ ꓔ ꓔꓲ ꓢꓶ ꓪꓴ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓡ꓿ ꓗꓳ ꓐꓲ ꓔ ꓮ ꓠꓽ ꓥ ꓙ ꓟꓶ ꓔꓯ ꓪꓴ ꓠꓽ ꓡꓳ ꓠꓯ ꓪꓴ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓝꓲ ꓟ ꓮ ꓐ ꓒꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓟ ꓥ꓿ ꓮ ꓐ ꓠꓽ ꓮ ꓕꓽ ꓗꓳ ꓡꓰ ꓔꓲ ꓐꓯ ꓥ꓿ ꓮ ꓐ ꓥ ꓙ ꓟꓶ ꓗꓷ ꓮ ꓐ ꓒꓴ ꓙꓳ ꓡ ꓕꓽ ꓗꓷ ꓥ ꓙ ꓟꓶ ꓔꓯ ꓗꓳ ꓐꓲ ꓔ ꓡꓲ ꓪꓴ ꓡ ꓠꓯ ꓗꓷ ꓢꓯꓸ ꓗꓷ ꓡꓲ ꓪꓴ ꓡ ꓠꓯ ꓗꓷ ꓥ꓿ ꓒꓯꓹ ꓮ ꓐ ꓠꓽ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓔ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓪꓴꓽ ꓖꓴ ꓡ꓿ ꓮ ꓠꓽ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓙꓵꓽ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓐꓴ ꓟꓸ ꓐ ꓥꓪ ꓔꓬ ꓠꓬ ꓟ ꓢꓲ ꓮ ꓐ ꓔꓬ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓓꓵ ꓡꓯ ꓓꓵ ꓡꓯ꓿ ꓮ ꓠꓯ ꓟꓽ ꓜꓲ ꓠꓴ ꓗꓷ ꓟꓳ ꓫꓴ ꓟꓽ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓗꓷ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿ ꓧꓪ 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 ꓧꓪ꓾ ꓮ ꓠꓹ ꓓꓽ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓓꓽ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ ꓡꓯ ꓗꓹ꓿ ꓮ ꓠꓹ ꓪꓴ ꓟ꓿ ꓮ ꓠꓯ ꓟꓽ ꓠꓽ ꓫꓵ ꓤ ꓠꓽ ꓥ ꓡꓯ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ꓿ ꓮꓸ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓗꓹ ꓢꓰ꓿ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓠꓹ ꓪꓴ ꓓꓻ ꓙꓰ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓔꓯ ꓡꓯ꓿ ꓮ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓫꓵ ꓤ ꓟꓳ ꓥ ꓡꓯ ꓮ ꓠꓯ ꓤ ꓟꓳ ꓡꓯ ꓗꓹ ꓡ꓿ ꓥ ꓡꓯ ꓗꓹ ꓡ ꓥ ꓡꓯ ꓗꓹ ꓡ꓿ ꓥ ꓡꓯ ꓗꓹ ꓡ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓖꓼ ꓔꓬ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓘꓪ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓠꓴ ꓟ꓿ ꓠꓴ ꓪ ꓟꓸ ꓒ ꓠꓴ ꓪ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓗꓹ ꓠꓴ ꓪ ꓗꓷ ꓜꓳ ꓬꓰ ꓞꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓽ ꓥ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓦ ꓞꓲ ꓠꓲꓹ ꓟꓴ ꓗꓴ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓫꓵ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓠꓯ ꓟꓶ ꓥ ꓡꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓟ ꓦ ꓢꓯ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓗꓷ꓿ ꓮ ꓔ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓦ ꓠꓽ ꓗꓷ ꓥ ꓡ꓿ ꓮ ꓟꓯꓹ ꓫꓵ ꓘꓶ ꓡꓶ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓘꓶ ꓡꓶ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓫꓵ ꓬꓰ ꓣꓳ ꓮ ꓐ ꓟ ꓪꓴ ꓖꓶ ꓠꓬ ꓶ ꓜ ꓗꓷ ꓕꓽ ꓣꓳ ꓜꓲ ꓟꓲ ꓫꓬ ꓜꓲ ꓪ ꓟ ꓓ ꓪ ꓟ ꓖꓶ ꓮ ꓐ ꓟ ꓖꓶ ꓟꓴ ꓡ ꓢꓯ ꓪ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓘꓶ ꓘꓳ ꓓꓴ ꓞꓳ ꓟ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓠꓸ ꓠꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓢ ꓟ ꓥ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓙ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓙ ꓟ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓮ ꓘꓶ ꓢꓯ ꓐ ꓢ ꓠꓯ꓿ ꓮ ꓡ ꓥ ꓠꓴ ꓢ ꓟ ꓡ꓿ ꓠꓯ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓒꓴ ꓙ ꓫꓵ ꓙ ꓗꓷ ꓒ ꓐꓲ ꓒ ꓡꓳ ꓟ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓳ ꓔ ꓐꓴ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓗꓳ ꓓꓴ ꓗꓷ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓗꓳ ꓓꓴ ꓗꓷ ꓙꓳ꓿ ꓮ ꓐꓶ ꓥꓪ ꓔꓬ ꓡ ꓠꓴ ꓟꓸ ꓒ ꓥꓪ ꓔꓬ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓥꓪ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓙꓰ ꓓꓳ ꓠꓽ ꓟ ꓥ ꓟ ꓗꓷ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓮ ꓣꓳ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓙ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓟ ꓕꓽ ꓡꓰ ꓕꓷ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓡꓯ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓽ ꓡꓰ ꓕꓷ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓗꓹ ꓕꓲ ꓣꓱꓽ ꓠꓽ ꓔ ꓟ꓿ ꓮ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓟ ꓟꓲ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓒꓴ ꓟ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓒꓴ ꓟ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓰ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓐꓱ ꓫꓬ ꓠꓯ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓠꓽ ꓟꓸ ꓒ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓫꓵ ꓠꓽ ꓟ ꓥ ꓥ ꓡꓰ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓟꓶ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓔꓳꓹ ꓜꓳ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓠꓬ ꓟ ꓠꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓔꓳꓹ ꓜꓳ ꓡ ꓥꓳ ꓟꓸ ꓐꓳ꓿ ꓮ ꓔ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓕꓶ ꓕꓶ ꓬꓲ ꓙꓰ ꓡꓰ ꓟ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓥ ꓡꓳ ꓢ ꓟ ꓠꓽ ꓔꓲ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓐꓽ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓙꓽ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓪꓴ ꓮ ꓐꓶ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓢ ꓟꓸ ꓡ ꓠꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓗꓹ ꓠꓬꓲ ꓥ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓦ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓟ ꓗꓪ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓱꓹ ꓤ ꓬꓲ ꓚꓰꓼ ꓟ ꓬꓲ ꓚꓳ ꓟꓶ ꓟ ꓥꓳ ꓔꓯ ꓖꓯ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓓꓳ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓐꓽ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓧꓶ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓱꓹ ꓤ ꓟ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓖꓼ ꓧꓪ ꓡ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓢ ꓟꓸ ꓡ ꓟ ꓒ ꓔꓬ ꓠꓴ ꓠꓽ ꓬꓰ ꓖꓳ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓡꓰ ꓕꓽ ꓕꓱ꓿ ꓮ ꓔ ꓢꓲ ꓥ ꓐꓯ ꓓ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓶꓻ ꓓꓰꓽ ꓖꓯ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓡ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓐꓬ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓠꓽ ꓬꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓖꓳ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓐꓯ ꓡ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓟꓲꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓠꓬꓹ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓡ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓟꓽ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓟꓲꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓡꓯ꓿ ꓖꓯ ꓠꓴ ꓖꓶ ꓟꓸ ꓒ ꓔꓲ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓔ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓠ ꓗꓹ ꓬꓰ꓿ ꓠꓴ ꓖꓶ ꓡꓯꓼ ꓪ ꓟ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓓꓻ ꓟ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓓꓻ ꓢꓲ ꓟ ꓜꓽ ꓠꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓖꓴ ꓙ ꓟ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓙ ꓠꓬꓲ ꓠꓯꓸ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓓꓻ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓖꓴ ꓠ ꓗꓹ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓓꓻ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓖꓴ ꓠ ꓔꓲ ꓗꓹ ꓬꓰ ꓥꓳ꓿ ꓥꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓬꓰ ꓟ ꓗꓪ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓓꓻ ꓟ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓡꓰ ꓡꓰ ꓟ꓿ ꓥꓳ ꓟꓽ ꓟ ꓟꓽ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓢꓯꓸ ꓔꓯ ꓝꓸ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓗꓴ ꓕꓲ ꓡꓯꓼ ꓗꓪ ꓔꓳꓹ ꓙ ꓠꓽ ꓟ ꓢꓯꓸ ꓔꓯ ꓝꓲ ꓫꓱꓽ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓴ ꓖꓶ ꓟꓲꓽ ꓟ ꓔꓽ ꓚꓬ ꓐꓰ ꓟ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓮꓽ ꓟꓶ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓡꓱ ꓡꓱ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓐꓱ ꓫꓬꓼ ꓐꓱ ꓫꓬꓼ ꓠꓴ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓞꓳ ꓐꓳ ꓒ ꓣꓳ ꓐꓲ ꓠꓲꓹ ꓢꓲ ꓟ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓠꓽ ꓟ ꓣꓳ ꓖꓶ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙ ꓟꓳ ꓡꓰ ꓟ꓿ ꓥ ꓢꓯꓸ ꓟꓳ ꓠꓴ ꓖꓶ ꓠꓴ ꓒ ꓠꓴ ꓟ ꓔꓽ ꓘꓶꓸ ꓠꓲꓹ ꓬꓲꓼ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓞꓳ ꓒꓴꓽ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓔꓳ ꓐꓳ꓿ ꓮꓲ ꓔ ꓢꓲ꓿ ꓢꓴ ꓮ ꓐꓽ ꓡꓰ ꓒꓴ ꓡꓰ ꓧꓪ ꓟꓽ ꓗꓴ ꓔ꓿ ꓥ ꓢꓯꓸ ꓟ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓠꓱ ꓥꓳ ꓫꓵꓽ ꓠꓲ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓟꓽ ꓓ ꓥꓳ ꓡꓰ꓾ ꓠꓲꓽ ꓪ ꓔꓲ ꓠꓽ ꓥꓳ ꓡꓰ꓾ ꓣꓳ ꓑ ꓕꓲ ꓡ ꓢꓲ ꓛꓲ ꓔ ꓔ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓽ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓙ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓟ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓢꓯꓸ ꓟꓳ ꓠꓴ ꓖꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓒ ꓠꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓮꓽ꓿ ꓛꓲ ꓥꓳ꓾ ꓠꓴ ꓒ ꓠꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓠ ꓠꓹ꓿ ꓪ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼ ꓟ ꓖꓶ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓳ ꓥ ꓠꓴ ꓟꓸ ꓡ ꓠꓽ ꓘꓶꓸ ꓜꓲ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓟꓳ ꓬꓰ ꓐꓴ ꓮ ꓟꓶ ꓙꓳ ꓠꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓗꓪ ꓠꓲꓹ ꓡꓲ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓢꓯꓼ ꓔꓴ ꓙꓲ ꓠꓹ ꓐꓳ꓿ ꓜꓳꓽ ꓟꓽ ꓟꓸ ꓟ ꓓꓴ꓿ ꓠꓴ ꓟꓸ ꓡ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓟꓲ ꓛꓲ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟꓴ꓾ ꓠꓴ ꓟꓸ ꓡ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓫꓸ ꓟꓴ ꓪ꓿ ꓥꓪ ꓟꓸ ꓒ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓢꓴ ꓗ ꓡ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟꓴ ꓪ꓿ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ꓿ ꓟꓲ ꓟꓳꓻ ꓓꓻ ꓟ ꓟꓳꓻ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓘꓶꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓽ ꓟꓲ ꓡꓰ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓒ ꓟ ꓓꓳ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓚ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓥꓳ꓿ ꓫꓸ ꓟ ꓔꓳ ꓙꓳˍ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓢꓯꓼ ꓧꓳ ꓖꓶ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓒꓴ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓒꓴ ꓟ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓥꓳ꓿ ꓡꓳ ꓐꓬ ꓟ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓟꓲ ꓥꓳ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓟ ꓒꓵꓽ ꓙ ꓫꓵꓽ ꓙ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓚꓵꓽ ꓣꓳˍ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓒ ꓟꓽ ꓟꓽ ꓗꓴꓷꓼ꓿ ꓒꓴ ꓫꓵꓽ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓟꓳꓻ ꓓꓻ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓒꓴ ꓟ ꓠꓬ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ